Ka tjiṟirpi kutjupa Jesunya anangi ngura kutjupakutu munu paluṟu ilawitiṟa wati pikatjara tjuṯa tjungu mauṉṯalpa ngaṟanyangka nyangu. Tjana pika panya latjatjara munuyanku mauṉṯalpa nyinapai aṉangu palya tjuṯangka tjunguringkunytja wiya. Palu panya tjananya wati ngangkaṟingku puṯu palyaṟungulpai, kaya tjana paṯu nyinangi aṉangu kutjupa tjuṯangku pika mantjintjaku-tawara palula tjanalanguṟu. Munuya aṉangu kutjupa tjuṯa ilawanu ankunyangka tjana mirara alatji wangkapai, "Pikatjarala nyangatja ngaṟanyi." Kaya alatji kulilpai, "Munta-uwa, pika kutjupatjara kunyu tjana, ilawanu ankuwiyala paṯuwanu para-pitja pika mantjintjaku-tawara." Palu wati panya pika latjatjara tjuṯangkuya nyangu Jesunya paṯuwanu wati-pitjanyangka munuya mirara watjaṉu, "Jesu, Mayatja, ngaḻṯuriwalampa munulanya palyaṟungunma." Alatjiya kuliṟa mirangi panya Jesulu pikatjara tjuṯa palyaṟungulpai munuya kuliningi tjinguṟu nganaṉanya kuḻu palyalku. Ka Jesulu watjaṉu tjanala, "Araya munuyanku wati inma kanyilpai tjuṯangka nintila panya nyura palyaringkunytja." Kaya paluṟu tjana ankula pika panya tjananku nyakula wangkangu, "Awaritja, pika nyangatja wiyaringu mulapa." Palu mulapa Jesulu panya tjananya pikatjara palyaṟunguṉu. Ka wati kutju pika wiyaringkunyangka nyakula pukuḻarira maḻaku anu Jesulakutu palunya waḻkuntjikitja. Munu paluṟu wirkaṟa tultjungaṟakatira palunya waḻkuṉu. Ka wati kutjupa tjuṯa panyaya anu alatjiṯu maḻaku pitjala waḻkulwiya. Ka Jesulu wati panya palunya kutju nyakula watjaṉu, "Ngayulu panya wati tjuṯa palyaṟunguṉu, ka yaaltji wati panya kutjupa tjuṯa? Palu kutjun pitjangu Godanya pukuḻṯu waḻkuntjikitja. Palya, ma-pitja. Nyuntu ngayuku mulamularingkulan palyaringu."